Donc, tõnd vocal dãmbã na n yɩ woko-woko, wogdo-wogdo, la tõnd gota yaafa be. Yãmb na n mik yaa tɩ yaa bãmb sãn dɩk soandã wã explique n wilg tɩ est-ce que a yaa moore, dat n na n dɩk soandã wã explique n wilg n ges a yaa moorã yaa. B sãn yet tɩ Yooda, Yooda, tɩ b sãn dag n pʋd tɩ Yooda ba tɛk n sa yaa. Ba fo yaa Moaag n tɩg n be zĩ-ninga, ba yaa Moaag n nan dog beoogo, a miime tɩ Yooda yaa Bʋsãnga. La Yooda wã, est-ce que nebã mi a la ne moore, la a ne moor dat n na n yeelame tɩ bõe? Yooda wã yaa, a yaa moor wɛ. A mikame tɩ yãmb n sõdg Bʋsẽes soanda nins n dat n na n yet tɩ b yaa moorã yaa. Sondr buudã fãa yet tɩ yaa moor, yãmb yet tɩ yaa moor tẽng la ka wɛ. Ka Moosã la n kõt naamã la? Yaa rẽ yɩ sabab tɩ Yooda wã. A ne moore, sokame n gese yaa, Moogã naab sok-b lame n gese: yãmb yaa sãamb la, tɩ mam rat n na n kõ yãmb naam, mam yɛɛsdame yãmb na wa paam pãnga wa rat n na n reeg m tẽngã la. La Bʋsẽese yeele: tõnd yaa samd yaood malg beoog rãmba. Gaafara wʋsgo. Tõnd yaa samd yaooda malg beoog rãmba. Est-ce que yãmb geta sondrã yaa moor bɩ yaa bʋsãnde? La est-ce que sondrã yĩng tõe n kɩtame tɩ Bʋsẽesã lebg Moos la? Sondrã yĩng ka tõe tɩ Bʋsẽesã lebg moore, baa beoogo. Tõnd yaa samd yaood malg beoogo, yaa bʋsãnd sɩda. Yãmb n sõdg rãmb ges yel-kãngã ne yel, a leba taab sɩda. Donc yãmb rata, a Riyaal yaa Bʋsãnga, a Wedraoog yaa Bʋsãnga. Yãmb rata yaa woto, yãmb ka rata yaa woto. Rẽ la mam da togs vocal la pʋgẽ, m da togsa pĩnd vocal la pʋgẽ tɩ sãn mikame, école karen-biig ka be n karem n ta collège n ka mi t'a Riyaal yaa Bʋsãng ye, ka be. Yãmb sãn ratame bɩ soke. École karen-saamb ka be mi, ba yaa Bobo, yaa Mali, yaa zĩ-ninga fãa, Afrika gilli, b miime t'a Riyaal yaa Bʋsãnga. Yãmb ka tõe n yẽs t'a wɛ, m saam a Zugnazagemda. A Riyaal bʋsãndmã, yãmb sãn ratame tɩ sak, y ratame tɩ zãgse. Bala yaa yãmb n mi yɩɩl n wa tɩ yeele tɩ bãng m meng ka sãam bãngre. Bãng n wa tɩ be zĩ-ninga fãa a wãbda yãmb noor. Bʋsẽes ka tar sũ-kiir wẽnde Moosã wɛ. Ayo. Bʋsãng ka tar sũ-kiir wa Moaag ye. Yaa Bʋsẽesã meng ka mi wuk-m-menga, b ka mi yʋ-baoore, b ka mi naam baoobo. Yaa rẽnda kae. Sãn ka rẽ, ba Bõeen yaa, Bõeen naamã n dɩt be rũnda-rũnda wã yaa, yaa Moaag la n dɩt naamã wã. La yaa Bʋsẽesã n tar naaba, Moaag n tɩg n kõ naamã wa. Ba rũnda-rũnda yãmb sãn sok yaa, Bõeen naabã zug ket n põngda Bʋsẽesã zakẽ wã. Kane, yaa ka rat naamã, a soabã meng pʋr n ka baood yʋ-baoore. Bʋsẽes, tõnd yaab-rãmbã bala, b ka rat yʋ-baoore, b ka rat naam, b toog ka be ne hobargi, b sika menga, bãmb baooda b halala bala, bãmb halala baoob bal n pak bãmba. Bãmb naata bal n pak bãmba. Hal n tɩ tãag Kaya, ned me ka be n deng Bʋsẽes Kaya ye. Kaya, b boond tɩ Kaya wã yaa, a ne moor dat n yeelame tɩ bõe, Kaya? Yaa Bʋsẽesã la n pʋd tẽngã yʋʋr la b loog wã wɛ. Kane, Bʋsẽesã sãn wa n na n tɩ zĩnd Kaya wã yaa. Bʋsẽesã zĩnda beenẽ n wa tɩ mik tɩ tẽngã ka na n reeg-b sãane, b kiidame. M ka mi yaa bũmb ninga n kʋʋd-b koe, tõnd ka bãng histoire ye. Tɩ b wa yik yaa, wɛ tɩ loog wɛ. Kaya wã yaa n dat n yaa, wa yã, wa yã. Kaya, kaya k'ʋ kee, kaya k'ʋ kee, yaa ne bʋsãnde. Kaya wã yaa ne bʋsãnde, kaya k'ʋ kee. Tɩ b rɩke n yet tɩ Kaya, Kaya wã. Kaya. A ne moor dat n na n yeelame: wa-y yã, wa-y tɩ d loog wɛ. Kaya wã wat n dat n na n yeel tɩ wa tɩ b loog. N me Kaya wã ne moore, ba lebs-a ne moor tɩ d gese, t'a sãn ka woto. Donc, rẽ n kɩt tɩ tõnd dat n na n bõs m saam a Zugnazagem bala. Yãmb sẽn menemã, a Riyaal kambã, a Yennenga sẽn dee a Riyaal, biiga Wedraoog n tɩg n pa, a yɛs tẽngã tɩ biigã kell n pa be, n kell n dog kamb ninsã tɩ b kell n tẽ tɩ b yaa Moosã. Bãmb menemg wã ka pak tõnd ye. Bãmb le rat n na n lebg n kẽ Bʋsẽesã famille wã pʋgẽ, n yãk Bʋsẽesã n dat n na n yet tɩ b yaa Moosã. Yaa yẽ la tõnd dat n na n wilg m saam a Zugnazagem yaa. Ba yaa rɩɩb la b kõ yãmb me, yãmb ka le tõe n menes nebã yaase. Yaa tɩɩm la yãmb rat n na n tall n wa ne wo, yaa rɩɩb la yãmb rat n na n reeg wã. Bʋsãng ninga sẽn wʋma audio kãngã buudã fãa, a miime tɩ yãmb vocal fãa, a miime tɩ yaa ziri. Voilà, donc, tõnd dat n na n bõs m saam a Zugnazag, bãmb, yãmb ne tõnd yaa famille. Yãmb rata yaa woto, yãmb ka rata yaa woto. Tõnd miime tɩ yãmb yaa Wedraado, Wedraoog me yaa Bʋsãnga, Zũngrẽnd yaa Bʋsãnga, Wubri yaa Bʋsãnga, hal n tall n kẽngd bãmb yagense gilli. N data yaa woto, n ka rata yaa woto. Voilà, la mam datame tɩ ned ning n wa n paam vocal la, yaa groupe Famille Maré pʋgẽ la mam sẽn gomda. Ned ning sẽn be groupe rãmb wʋsgo, bɩ a yãk vocal la n partage tɩ ta m saam a Zugnazagemda. Tõnd wʋmame tɩ b ka tar laafɩ, tõnd gota Naab ning sẽn naan-a tõndã, la reegd ãdem-biig yõorã, Naab ning n soog tɩ saasã la tẽngã, tõnd gota yẽ wakat la wakat fãa t'a kõ m saam a Zugnazagem laafɩ. Bala tõnd miime tɩ ka kʋʋlem n sek woto ye. Bãmb sẽn lebg n gome n da rat n na n wilg Bʋsãng meng valeur, la b le lebg n le rat n na n le lub Bʋsãng valeur wã, tõnd meng miime tɩ yaa rɩɩbo. Donc yẽ ka bãmb yell koa. Tõnd gomdã sãn wa n tɩ ta a soab tɩ namsa, tõnd gota la yaafa. N wa n lebg n tɩ ta t'a soab yẽ tɩ yaa sɩda, t'a na n sɩdge, a Wẽnd na sõng ne malgre. Tɩ bala, Moosã mi maana y kibare, tɩ wẽ tɩ m pʋʋr n puk namse. Yaa yẽ wa ne yel-kõnkõ la. Tõnd datame tɩ m saam a Zugnazagem bãng bala. B ra bao paoogre, bala bãmb lebga kãsem masã. Bãmb na maan tɩ tõnd kambã yik n tʋ bãmba, ka rẽ bɩ d wa paoog bãmba, bãmb wa yet tɩ bõe yĩng t'a zagl wa paoogd maam. Voilà donc, tõnd sẽn mi bũmb ninga n dat n na n togs yãmba, tõnd yaa woto, tõnd ninã puka masã wo. Tõnd ka le yaa zoens wa pĩndã ye. Tõnd ka le yaa Bʋsẽes nins n da reng b kʋdg-kʋdg n da yet tɩ b ka rat naam, la b ka mi ba yembre, ka baood hobargi wã, ka le yaa mam masã kambã ye. Tõnd fãa lebga Moos masã. La tõnd na n tall d bʋsãnd n na n tall n bi kape. Wẽnd na Ibrahim Yabre yʋʋr yĩnga, la a capitaine Gengere rãmb yʋʋr yĩnga, la Ibrahim Traoré rãmb yʋʋr yĩnga. Inshallah. Donc, Wẽnd na sõng Burkina, Wẽnd na kao bɛɛbã raaba. Inshallah. La patrie ou la mort, nous vaincrons. Wẽnd na reega. Barakallahu fiikum.